Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng Merry Christmas wvnge. Dèní la nø Krismas rvtø̀ íá mì. Chv́ngkàngpè shøq yà ngà angní svng shvngbeí dvdvm laq rø̄ nì. Mòngkà tiqciq rø̄lv́m wae. Luka 2 tut 15 ciq kèní 17 ciq taq. Muqlàng dvzv́rrì angmaq yv́ng kèní rv́lshì nø muqlàng kaq vtv́ngá mì mèpvng. Vyv̀ng roqrì vrùng nø Betlehem svng nøngmaq akvt ní dìì nø. Vkàngpèí dètá daqshà we yalòng bø̀ná mì we svng yv̀ngá mì wae. Angmaq cancan we yv́ng svng dìá mì nø Mari nvng Yosep svng gø nìnà kung taq dvbǿ mò we sv̀ngshv́rcè svng gø la lun bǿà. Angmaqí yv̀ng bǿà kvt cv̀mré yagǿ dang angmaq svng dvtá daqà kàrì angmaqí dvsha ngòe. Vnvm vchvng rìé, Krismas rvtø̀ taq rvcv́ngcèrì kadø wáshì vdu we tvrà vyv̀ng roqshúrìí dvtan yà ngà we v̄le. Tiq, Yesu svng noqlv́m di yà ngì. Vyv̀ng roqshúrì nø Yesu gv̀l bǿà we shv̀ngkà tá bǿà ní Betlehem svng di yà ngì. Angmaq taq yaqdø̀ng íe mvwà, zø̀nge ló mvwà, shvngbe tv̀mbúng nø Yesu kaq noq nvng di yà ngì. Dèní nøngmaq nø kadø wàìe ma? Krismas bóy wàìe, wa yv́ng svng dí ràe. Gvray kaq dvgùng zí ràe, noq ràe. Tiqmaq nø vdè bv̀nlì svng wa shvri ngìe. Tiqmaq nø gvzà rú me ló wàìe. Tiqmaq nø kawaq nìnà vl rvt nø chø̀m roqlv́m íe wàìe. Vyv̀ng roqrì wedø mvwa yv̀ng, shv̀ngkà tá lú nò weó chàng Betlehem svng di yà ngì. Dèní nøngmaq nø Krismas bóy íe lé wa yv́ng svng di nø Gvray kaq noqngǿm ràe. Vyv̀ng roqrì dø shòshò wa dí ràe. Vní, chv́ngkàngpè tvrà dvshvng ràe. Vnvm vchvng rìé, dèní la Krismas rvtø̀ nø Yesu Kristu tvrà dvshvnglv́m gvzà yuq yà we rvtø̀ íe. Krismas wa nìnø shvngbeí sháòe. Muqlàng dvzv́rrìí dvtá daqà we shv̀ngkà rvt angmaq Betlehem svng di nø yv́ng lún bǿà nìnø vyv̀ng roqrì nø tiqdv́ng vsvng kaq Yesu tvrà dvshvng yà ngà. Dèní nøngmaq nø kadø wàìe ma? Kàngpè tvrà màdvshvngshaq nònggøp wv̄m dv̀ng wáshàìe ma? Yv́ng èlún bǿò we tvrà nø vyv̀ng roqrì dø, màshvraqshì dø dvshvng ràe. Wervt vnvm vchvng rìé, dèní la Krismas rvtø̀ taq nà vdèí èsháò we Yesu tvrà dvshvnglv́m dvzaqshì ràe. Wekvt wa 2019 nǿng Krismas nø lvjøm vl we Krismas í daqe. Wekvt wa Gvray dvgùng bunglv́m v̄le. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pà mvrà.